Sayang, ada bae-bae ka? Beta dengar eso mau nikah. Adoh, tiba-tiba beta tainga dolo e. Mar parcuma katong dua satu kaeng, kalo ale pung hati su mendua par yang laeng. Oh iya, jang mara beta seng bisa hadir di acara. Beta ada sementara sibuk berkarya. Kalo nanti lia ada anging yang sambar ale dada, rasakan akang, itu pasti beta. Kalo nanti ada daong yang jatuh pas ale pandangan, coba sakali saja ale kenangkan katong dua pung impian. Dan ini surat lisan par ale, Nona. Beta mau carita ulang beberapa kisah yang pernah katong dua rasa. Nona inga waktu di dalam kota, pas ujan turun setelan aer mata, la sayang lari sampe jato di trotoar. Itu tagal su ada kolam, pohon su baakar kaluar. Dong tanam pohon masa di trotoar tu, rusak parah e, paleng seng efisien, biking Nona pung dara kaluar. Untung dekat Gideon, jadi bisa bali obat. Nona inga lai seng? Pas katong bajalang di muka Amplaz, la lia banya ana-ana skola bajual koran sampe jam 1 malam. Dapa suru dari orang basar. Seng tau itu mama papa ka, mama papa piara ka. Abis bajual dong stor. Ada yang bajaga parkir, masih SD, par cari uang makang, seng skola. La Nona bilang, semoga dong diperhatikan, ditertibkan, dikasi kesempatan, dikasi fasilitas untuk dapa pendidikan, dapa kehidupan yang layak. Saat itu beta tau, Nona itu beda, bisa rasa apa yang orang laeng rasa, bisa rasa apa yang beta rasa, punya galisa yang sama, punya aliran dara berbeda, mar punya satu hulu yang tetap sama. Jantong, Nona e. Beta langsung tainga satu lai. Inga mama-mama yang jaga bajual di muka Makro, Diper, muka RRI, di pinggir-pinggir jalang? Setiap katong bajalang pasti baku dapa dong. Beta inga Nona pung kalimat. Beta bayangkan suatu hari dong bisa dapa kasi tampa bajual satu yang cukup. Jadi di situ samua mama-mama gunung bisa bajual dong pung hasil kabong. Bisa jual langsa, duriang, kasbi, sayur matel, bunga papaya, gandaria, kadondong, talor ayam kampong, talor ayam terbaik yang pernah ada di dunia. Nona inga waktu di Lapmer, yang kaka-kaka dong manyanyi la penonton user? Itu paling saki. Nona waktu itu sampe mara-mara la bilang, "Pola pikir macam apa itu? Seng bisa kasi apresiasi sadiki lai par ana negeri sandiri di panggung. Beta rasa dong balom siap menatap Ambon kota musik." Banya ana-ana Ambon yang akhirnya memilih berkarya di luar karena lebih dihargai. Lia sayang beta tatawa, mar beta jua sadar, itu kebenaran. Kadang dalam mara itu, ada banyak kejujuran yang seng sadar telah katong luncurkan dari lidah yang bisa jadi racun atau jadi sabun. Sambil carita ini, beta ada dudu di muka pondok Mia yang su seng ada. Su tinggal tiang. Nona inga pondok Mia? Tampa katong dua bali ampas tarigu dan sagu gula, la minum te panas berdua. Akang skarang su taganti deng Indo April e. Mama Mia su bangkrut. Beta ada dudu di akang segitiga skarang. Segitiga yang sama, yang pernah ada di antara ale, beta, dan dia. Mar eso kamong akan jadi satu tubuh, satu jiwa, satu nyawa, satu cinta yang utuh. Eso, beta tetap Eko, laki-laki yang seng pernah stop par sayang ale di dalam memori.